ሰላመት ለከበቶ ወትረይም ወቅሩብ እንዴ ገብአኩም ዲብ ታብዖት በርናምጃትነ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስአት እብ ወክድ ስቱድዮና እከል ሕድ ሰዓት 7 አስቦሕ ጋብአ ህላ። እግል ዮም ድሩይ ለህላ በርናምጅ ትግረይት እግል ነአስተብዴ ቱ። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለትፈናክሐ ዓታብ እግል ራቀቦት ምን ዮም 13 ወርሕ 10 ዕዉት ሽቅል ክምሰል ሰርገላ ወከይል ኤሪና ዲባ ሽቅል ለሻረከው ሰብ ምህነት ሐርስ ወእዳራት እብ አሸሮት ሐበረው። ታምም ጽባጡ ምን መንሱራ ዕስማን። እብላ እት ምዴርያት ቅሮራ፣ አፍዐበት ወሸዕብ ለገብአ ፊራሮ፣ እብ ዓመት ዲብ ሐድ 1400 ሄክታር ለትፈናክሐ ዓታብ እት ሐን መራቀበት ክም አታ ተአመረ። ሐረስቶት እት ለሀበው ረአይ፣ ዲብ ሒን ከረም እብ ብዝሔ ለትረአ አንበጣ ሰቦት፣ እት ለትፈናተ አካናት ለትፈናክሐ ዓታብ እግል አብደዮት፣ ቅዋት ድፋዕ ወሰብ ምህነት ሐርስ እግል ለወደዉ መሻረከት ሐመደው። እምበል እሊ፣ እት አቅሊም ዐንሰበ ምዴርየት አስማጥ፣ እት አቅሊም ጋሽ በርከ ህዬ፣ እት ምዴርያት ከርከበት ወሰልዓ፣ እት ሕዱድ ድዋራት ለትረአ ዓታብ አንበጣ ሰቦትመ፣ እት ሐን መራቀበት እግል አተዮቱ ለትነዘመ ሽቅል ልሰርገል ክም ሀላ ተአመረ። ምን 20 እስክ 27 ኦክቶበር፣ እት አቅሊም ግብለት ምዴርያት ድባርዋ፣ መንደፈራ፣ ዐዲ ዃላ፣ እምኒ ሓይሊ፣ ሰንዓፌ ወዐዲ ቀይሕ፣ እት 19 አካናት ምን ክፍለት ናይ እሊ ወርሕ ጎነ ህዬ፣ እት ምዴርያት ጸሮና ወማይ ዓይኒ ለትረአ ወራራት ዕሸል አንበጣ፣ እብ ለትነስአ ሻፍግ ምስዳር ረሽረሾት አስማም፣ እት መደት ሐጫር እት ሐን መራቀበት ክም አታ ልትአመር። እት ዮም 24 ኦክቶበር ለትጸብሕ ላሊ፣ እት አቅሊም ምግብ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ፣ እት እዳራት ደዋዬሕ ሰላዕ ዳዕሮ፣ እት 200 ሄክታር ለዐሽላ አንበጣ ሰቦት፣ እብ መሻረከት ውቅል ናይ ሸዐብ፣ ቅዋት ድፋዕ፣ ሰብ ምህነት ሐርስ ወእዳራት እት ሐን መራቀበት ክም ወዕላ ለልትፈቀድ ቱ። ምን አቶብያ እብ ትሉሉይ አምዋጅ ሳግም ለሀላ ልግባእ ወእት ከርስ ዐድ ልትፈናካሕ ለሀላ አንበጣ ሰቦት እግል ጋብሆቱ፣ እት ለትፈናተ አቃሊም ዐድና ትሩድ ወራታት መራቀበት ለአተላለ ክም ሀላ ውዛረት ሐርስ ክም ሐበረት ልዘከር። ለምን ድወል ግዋራ መጽእ ለሀላ ወራራት አንበጣ ሰበት ኢበጥረ ላኪን፣ ሐረስቶት ለበሽለ አካሎም እግል ልዕጨዶ፣ ዛህረት ወራር አንበጣ ዶል ተህለ ህዬ፣ እት ድዋሮም ለትከስሰን ጀሃት ሕኩመት ዲበን እግል ለሐብሮ ለውዛረት ሊካሃ ክምሰል ቀደመትመ ለልትፈቀድ ቱ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርያት ገልዓሎ፣ እጨይ ወሐይዋናት ከደን እግል ሕፍዘት ወረዘቆት ዲብ ምጅተማዕ ለገብአ አትፋዝዖት እብ ፍዕል መትነዛም ሰበት ከደመ እቡ፣ እትሊ ወክድ እሊ ርዝቅ እጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብ ለሔሰት ሓለት ክም ሀለ ሸረሐ። ምስኡል በዓል ሰልጠት እጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲበ ምዴርየት አሰይድ መሐመድ አሕመድ እግል ኤሪና እተ ሀበያ ሐብሬ፣ እብ ፍንቱይ ምን ሽቢህ መዲነት ገልዓሎ እንክር ቅብለት 33 ኪሎ ሜትር እንዴ ሬማ ለልትረከብ ቃትረ ገንዱ ልበ ለገብአ ጅህድ ሕበር ሸዐብ ወሰብ ምህነት እት ሰኔት ሓለት ክም ሀለ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ ሕፍዘት ሐይዋናት ከደን ወእጨይ ለጸንሐ ዓዳት እትሊ መጃል እሊ ዐባይ ፍገሪት ክምሰል ወደ ተአከደ። አሰይድ አሕመድ እንዴ አትላ፣ ቃትረ እግል ረዘቆት ወሕፍዘት አካናት እብ ዓመት ሸባባት እብ ፍንቲት ሄኒ ሻብ እንዴ ሸቀው ወማይ ከርስ ምድር እብ ረዘቆት እግል ለወድዎ ለህለው ወራታት ሐቆለ ሐመዳ፣ ዲብ ለዐበ መጽእ ለሀለ እምር ወፈሀም ምጅተማዕ ዲብ አህምየት ቃትራመ ዲብ ለመጽእ ወለሔሰ ፍገሪት ክምሰል ልትረከብ አፍሀመ። እት ደንጎበ አሰይድ አሕመድ ዲብለ ድዋራት ለህለው ሐይዋናት ከደን ካፍየት ሙነት ምንመ ሀሌት እግሎም እብ ሰበብ ሕዲነ ማይ ላኪን እብ ብዕድ ድዋራት ወዝላም ዲብ ሰብኮ ወሳግሞ ክምሰል ልትረወ ሐቆለ ሐበረ። እበ ሕፍዝ ለገብአ ዲብ አካናት ከዛናት ወአሽራም ሐቆ ትበነ ላኪን ሐል እግል ልርከብ ክም ቀድር አከደ። እግል ደርስ ምህነት እብ ፍዕል ለጠውራ ክም ሀለው እበ ለደርሰው ምህነት ዲብ ብንየት ወጠን ለትፈረረው ሸባባት ሸርሐው። እሎም እት አርሐቦት ወአስነዮት ክጡጥ ፍልፍል ሸባሕ ሻርኮ ለህለው ሸባባት ለሽቅል ክፈል ናይላ ዲብ ሐያቶም ወተጠውራት ምጅተማዕ ተቅይር ዲብ አምጽኦት እብ ደረጀት ወጠን ልሰርገል ለሀለ በርናምጃት ዐማር ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐው፣ ለሽቅል እግል ልትዐወት እብ ነሻጥ ክምሰል ሻቆ አከደው። እሎም ዐበይ ማሽነሪታት ለሰውገው እግለ ሽቅል ጋብሆ ለህለው ሸባባት እግላ ለትፈትሐ እግሎም በክት እብ ዋጅብ ሰበት ናፍዐው እቡ እትለ ደረጀት እላ ክምሰል በጽሐው ሐቆለ ሸርሐው፣ ኩሎም ሸባባት እተ ለህለው ዲቡ መጃል ዶሮም እግል ለዐቡ ሰእየት ክምሰል ገብእ ዲቦም ሐበረው። እስራኤል ወልብናን ዲብ ፍንጌሀን ለህሌት ኢመፋሀመት ሕድድት እግል አትሀድኦት ዲብ ዮም 28 ወ29 ወርሕ 10 ካልአይት ደውረት ህድግ ወደው። እተ ሕዱድ ክልኢተን ለድወል ለገብአ ህድግ ለትባጽሐ እትፋቅየት ምንመ ይሀለ፣ ዲብ ፍንጌሀን ለህሌት ኢመፋሀመት እግል አጭበቦት ዶር ክምሰል ለህለ እግሉ ላኪን ሸረሐ። እሊ እብ ገበይ አሜሪካ ለአስተብደ ህድግ ዲብ ፍንጌ እስራኤል ወልብናን እግል ዐስሮታት ሰነዋት ለጸንሐ ናይ ሕዱድ በሐር መትሐወራር ዲብ አትሀድኦት ምስዳር ገጽ ቀደም ክምሰልቱ ለትሐበር ሀላ። መትወክለት ክልኢተን ለድወል እብ ሰበብ ለቀድየት ዲብ ዮም 14 ወርሕ 10 ናይ ሰልፍ ህድግ ክምሰል ወደው ዲብ ልትአመር፣ ሳልሰይት ደውረት ለህድግ ዲብ ወክድ ቅሩብ እግል ልውደው ልስኤ። ርኢስ ቬንዙዌላ ኒኮላስ ማዱሮ ማሌ 28 ወርሕ 10 ዲብ ኦሮት ምነ አግደ መአሰሳት መጫርያ ብትሮል ደውለቱ ለጀረ ዐመልያት እርሃብ ቱ ዲብ ልብል ሸርሐዩ ህጁም፣ ዲብ ብንየት ተሕትየት ለመአሰሳት ደማር ክምሰል ጀረ ሸረሐ። ለህጁም እብ መረ ገዚፍ ወብቆት ዐባይ ለለጀሬ ጽዋር ክምሰል ገብአቱ ርኢስ ማዱሮ ለሸሬሕ። ሕኩመት ቬንዙዌላ እባ ዲብ አጥራፍ ለደውለት ለተአሰሰት መአሰሳት መጫርያ ብትሮል እሙማይ ለገብአት ዐመልየት ህጁም ዲብ ራቀቦት ብትሮል ናይለ ደውለት ኢመስኩበት ጀረ ክም ሀለ ሸሬሕ። እብ አሳስ ሰብ ሰልጣት አምን ናይለ ደውለት ምስል ህጁም እባ ልትጻባት ክልኦት ውላድ ካርጅ ዲብ ሐን መራቀበት ክምሰል አተው ተአመራ። ርኢስ ቱርኪ ረጀብ ጠይብ ኤርዶጋን፣ ስልሓም ቅዋት ውላድ ሱርያ ወአክራድ ምን ሕዱድ ደውለቱ ሐቆመ ኢፈግረው፣ ዲብ ሱርያ ለገብእ መትአታታይ ዴሽ ደውለቱ ክምሰል ለአተላለ ሐበረ። ርኢስ ኤርዶጋን ዲብ ዮም 28 ወርሕ 10 እተ ለሀበዩ ሸርሕ፣ ለስልሓም ናይ ሓዚ ሰበብ ምስዳራት ነስኦ ክም ሀለው ሸክወቱ ሐቆ ለቀደመ፣ ዴሽ ደውለቱ እብ ጦሩ ለሀለ ወራታት ዐስከርየት ምን ሐዲስ እግል ለአንብቶ ክምሰል ቀድር ሐበረ። እምበል እሊ፣ ርኢስ ኤርዶጋን፣ ሩስያ ዲበ ሐልፋይ አምዕላት ዲብ እንክር ቅብለት ናይለ መንጠቀት ኢድላብ ለልትሐረኮ ወእብ ደውለቱ ለልትሰደው ቅዋት መትቃወመት ለወዴቶ ደብዳብ ጠያራት ሐርብ ዲብለ መንጠቀት መስኩበት እግል ትትመደድ ምራድ ክምሰል አለበ ለለአክድ ክምሰልቱ ሐበረ። እበ ሩስያ ዲበ መርከዝ ተዕሊም ቅዋት መትቃወመት ሱርያ ለወዴቶ ህጁም ምን ለውሕዶ 35 ነፈር ክምሰል ቀተለው ለለሐብሮ ተቃሪር፣ አስክ ቱርኪ ርሳለት ዋድሐት እግል ንድአት ለአመመ ክምሰልቱ ምስለ መንጠቀት ለቀርቦ መሐልሊን ለሐብሮ። ዲብ ሱርያ፣ መንጠቀት ቃዛ ወሊብያ ገብእ ለሀላ መትአታታይ ዐስከርየት ቱርኪ ድድላ ሩስያ ዲብ መናጥቅ ለባቱ ፈዋይድ ለገብእ ክምሰልቱ ምን ሩስያ ትሩድ ረድ ፍዕል እግል ልትሀየብ ዲቡ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ሓድረት ሓለት ካርጅ ዲብ ሸርሖ ጸንሓም ቶም። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይት ዲብ እላ ታምም ሀላ። እብ ድግማን እንዴ ለዲብ ህሌኩም ቀድረ ሰላመትና ከበተው ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት። እትሊ ናይ ዮም በርናምጅና ዲብ አካን በርናምጅ ምትመክሩኒ ምስል ሻዕር መሐመድ አሕመድ ለገብአት መቃበለት እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከበርናምጅና እብ ለሐላየት ነስተብዴ።